ꓣꓳ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓑꓯ ꓧꓪꓹ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓯˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲꓼ ꓗꓷ ꓙꓳˍ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓯ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓡ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓔꓶꓸ ꓡ ꓗꓪ ꓟ꓾ ꓗꓯꓸ ꓡ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ꓾ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓪꓰ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓛꓴꓽ ꓠꓽ ꓓ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓫꓱ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓪꓽ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓟꓽ ꓓ ꓫꓵꓽ꓾ ꓪꓽ ꓡꓯ ꓘꓳ ꓟꓽ ꓠ ꓫꓵꓽ꓾ ꓖꓪ ꓙꓱ ꓟꓽ ꓠ ꓫꓵꓽ꓾ ꓡꓳꓸ ꓟꓽ ꓠ ꓫꓵꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓙꓳˍ ꓪ꓿ ꓣꓳ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓘꓹ ꓟ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓜꓲꓻ ꓟ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓧꓸ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓥ ꓟꓲ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓡ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ꓾ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓡ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓟꓳꓻˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓠꓯꓹ ꓡ꓾ ꓣꓳ ꓢꓸ ꓠꓯ ꓣꓳ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 5 ꓕꓱ 38 ꓞꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 48 ꓞꓲ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓢꓴ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓶꓻ ꓢꓴ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓐꓳ ꓢꓴ꓾ ꓡꓳꓸ ꓟꓽ ꓠ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓢ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓚꓬꓸ ꓡ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓫꓬ ꓖꓼ ꓢꓴ꓾ ꓬꓲ ꓤ ꓬꓰ ꓟꓲꓽ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓞꓲꓼ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓡꓳ꓾ ꓑꓬꓱꓽ ꓞꓲꓼ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓚꓱꓺ ꓖꓼ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓗꓹ ꓞꓲꓼ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓘꓶꓻ ꓙꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓞꓲꓼ ꓟ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓡ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓐꓹ ꓐ ꓐꓲ ꓜꓲꓼˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ꓾ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓖꓶˍ ꓕꓯ꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓕꓯ꓾ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓣꓳ ꓛꓰꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓔ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓑ ꓓꓴ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓐꓴ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓛ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓚꓱꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓽ ꓛꓴꓽ ꓚꓱꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓑ ꓪ ꓜꓲ ꓪ ꓜꓲ ꓓꓴ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓖꓼ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓣꓳ ꓛꓰꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓛꓲꓼ ꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓮꓽ ꓚꓴꓸ ꓟꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓝꓲꓸ ꓛꓬ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓔ ꓟ ꓪꓳꓼ ꓔ ꓟ ꓢꓳꓸ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓒꓶꓻ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓫꓬꓽ ꓫꓬꓽ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓖꓼ ꓢꓲ ꓟ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓰ ꓗꓹ ꓞꓲꓼˍ ꓟ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓰ ꓚꓱꓹ ꓧꓸˍ ꓟ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓫꓸ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓚꓱꓹ ꓚꓱꓹ ꓗꓹ ꓞꓲꓼ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓟ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓚꓬꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓡ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓻˍ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓧꓸ ꓟ ꓬꓰ ꓗꓷˍ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓟꓽ ꓚ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ ꓝꓴꓲ ꓖꓼ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓽ ꓗꓷ ꓔ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓼ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓫꓬꓼ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓐꓳ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓟ-ꓣꓲ-ꓬ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓗꓷ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓵ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓝꓲꓸ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓵ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓹ ꓕꓯ ꓣꓳꓽ ꓜꓲ ꓗꓪ ꓣꓳꓽ ꓓ ꓠꓹ ꓗꓳꓸ ꓙꓰ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓫꓱꓽˍ ꓕꓯ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓵ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓯ ꓡ ꓟ ꓠꓴ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓐꓯ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓢꓴ ꓛꓴꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓧꓪꓽ ꓒꓵꓽ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓔꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓫꓬꓼ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓽ ꓟꓵ ꓢꓴ꓾ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓘꓶꓻ ꓢꓴ꓾ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓙꓱ ꓝꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓗꓽ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓫꓬꓼ ꓕꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓫꓬꓼ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓴ ꓤ ꓗꓷ ꓝꓲ꓾ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓡ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓗꓽ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓛꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓝꓲ ꓢꓸ ꓟꓳ꓿